Azul iman iɛzzan, a-kun aɣ-tannaym ɣ-ugns n-tmazirt ula brra-ns. Issusm-iyi bahra a-kun daɣ ssbrkɣ d-tiḍnin ɣ-tsuslt tamaynut n-usays n-umgaws n-Tmaziɣt. Iga uknari yat tyafut lli-s ttawssant akk tmizar n-Ayt Baɛmran. Ar-gis-ttamẓn imzdaɣ lfayt iggutn ɣ-uzmz n-unbdu, ɣ-lli srag ad-ilin tugt n-isnfarn n-tanflit zund iɣarasn d-wiyyaḍ ad-tsmuggar. Ḍfrat-aɣ, rad-nddu nmuddu s-tsggiwin n-iffus lli ssutlnin i-tmnaḍt n-Sidi Ifni. Tisggiwin-ad lli-ganin taggurt n-tnzruft, tagg gisnt tafukt lli d-yakkan iẓnẓarn i-imulay-ad d-idrarn-ad. Yat ɣ-tmitar lli-yujjan imzdaɣ ad-ẓẓun aknari ɣ-wayda-ns. Manakud d-max lliɣ frkn Ayt Baɛmran ad-fkin udul i-uknari? Zik ad-swingmn, frkn mas d-azwu n-tmazirt-nsn ur-ra-sul gis takka tyrza tayafut. Imik s-imik ilkm uknari afatn lli-gis ur-ntamn willi t-ɣrsn zik. Zik a sidi ɣ-illa, kra igan iṭṭaf yat tbḥirt. Ar-nttawi ifrgan ɣ-udrar, nfrg tibḥirt, ngi-tt di amar lbhaym ɣ-imi n-tgmmi. Ar-nzigza illa, ngi-n yan lɣrs, ngi-n wis-sin, ngi-n wis-kraḍ. Aylla ɣir mi Musa ɣila iggurd Musa i-Ɛisa. Kan isna ɣar Ɛisa, iggurd Musa, ntga mid n-Musa. Aylla kullu idda Ɛisa, ifḍḍa. Ɛisa idrus, ɣila ur-illi bla Musa. Tawbat ɣila s-Wawiyal s-Umalu ɣar Ɛisa. Si ismu ya. Musa, Musa. Musa, ma Ɛisa-ad ur-sul illi, idrus, kra ugrur kra lkdub. Ur-illi bla Musa. Iwa ukan ɣila dat imid ur-sul salin tayrza s-ṣṣraḥa acku gidrna. Aylla ɣ-nttɛic. Illa ma gis-d ittkksn 5 d-lmlayn, illa ma gis-d ittkksn 10, illa ma gis-d ittkksn 2, kra igan d-aylli iṭṭaf. Awa ɛicn gis middn walakin iɣarasn ur-llin. Iɣarasn ttuḍyyaɛn, ur-ttnaɛdiln. Nkki ɣaynna ɣrsɣ kullu. Ɣrsɣ winu ula win d-ɛmmi ula kullu lfamila ɣrsn kullu. Ɣrsɣ kullu ɣaynna nkki smurɣ. Ɣrsɣ kullu imudal-nna. Middn ila axiri ur-sul kun mfmiln middn ma kkrzn. Kullu ɣaynna gan, acku ɛicn gis, yuf-asn tayrza. Ɣwani di twar tamzx kkrzn middn yan usggas ur-illi, ad-kkrzn sin kkrzn sggas. Aylla s-ṣṣraḥa ukan illa ar imi n-tgmma. Kullu ɣaynna iga axxu ɣir Tawbat ula Lfaykat ula Amalu ula kullu ɣay ula ma iswi akka jin. Aknari ammas n-Ayt Baɛmran u b-ḍḍabt ammas n-uḍwar Wawiyal ɣ-Imstitn, taqbilt Imstitn lli ɣ-Ayt Baɛmran, iga yan lmawrid lli-gan muhim bzzaf i-ssakina lli-ɣid-illan. Xssak ad-tssnt bi-anna aknari ur-tt-inn ikki ɣik lli-s iga lli ɣ-ttisɛinat. Lli ur-illi ma srs ittihtamn. Yaɛni min bidayat, yaɛni 2002, 2003 fama fawq, yaɛni twlla aknari srs ittihtam linsan bzzaf. Yaɛni izdad ɛadad lhiktarat lli-ttuzraɛn ammas lmanṭaqa. Yaɛni isal lɛadad imqqurn bzzaf bzzaf. Yaɛni ur-zud yad lli ɣik lli s-uggas lli tussan. Ḥit ma ktacfn middn bi-anna ṣṣubbar-ad iga yan lmawrid iqtiṣadi lli-gan muhim i-ssakina. Xssa ad-tssnt bi-anna ssakina, aɣlabiyat ssakina ammas lminṭaqa-ya tga ssakina lli-gan faqira. Iga uknari yan lmawrid iqtiṣadi muhim lli-ɣ-as ad-ttɛicn ṭilat ssana. Yaɛni middn ttackan ɣir 3 chur ammas usggas. Yaɛni xdmn gis yan 3 chur usggas, tqriban chr 11. Lflusat lli-d-gis ttrarn a-s ttṣrrafn asggas kulci. Yaɛni daxl gis ma huwa yaɛni lḥayat-nsn kulci, ammas n-ttadris n-tarwa-nsn, ammas n-lmaɛica-nsn lyawmi, jamiɛ lacya. Ixssa-t ad-tswil, walakin aknari-ad ɣ-Ayt Baɛmran ixssa-t yan lihtimam aktar. Afad ad-bahra naẓ-d nssnuggr f-uknari d-tɣarasin i-d-ittka afad ad-ilkm igdazn, nɣli d-udrar-ad namẓ abrid s-uḍwar n-Wawiyal, yan ɣ-iḍuran lli-ttawssan akk s-tyafut-ad. Mac ur-ta-nn-nlkim, iqqan-d a-nini mas d-aɣaras-ad ur-is akk ili timitar n-iɣarasn. Ili ɣ-yan udm bahra iḥrcn. Ar-ittmrrat yan t-ikkan, slawan akk zund lkamyunat-ad lli-d-ittackan s-ɣid ku yan usggas. Aknari Wawiyal lli-s itmyaz yaɛni ar-itgga mu'axxaran, ar-iṭṭam cwiya, ar-iṭṭam cwiya yat lfatra iggutn. Tumma smitu ig lmantuj ifulkin, acku iqrrb yaɛni lbḥar ila axirihi, ur-ixsr ila axirihi. Lmuhim Wawiyal ntta smitu ig lmanṭaqa iqrrbn i-Ifni, i-tmdint Sidi Ifni. Tumma smitu ili gis uknari lmantuj ifulkin. Lmuhim ssukkan, middn ɣ-ad a ɛicn, ɣ-ad a igan lmɛic-nsn. Tumma tili dasn yat lmuckil uɣaras-ad. Smitu, yaɛni itabɛa ljamaɛa Imstitn. Iga aqṣa ɣmsu uɣaras, ntta kullu iga axira, maci aɣaras lli itabɛan i-ljamaɛa. Iwa, middn masakin smitu ttḍrrarn bzzaf. Tlla lmuckil uɣaras xilli d-iɣli lkamyu, tili lmuckil lizdiḥam. Gar aɣaras lli d-ittawin s-Wawiyal ar-izziwiz bahra imzdaɣ, ig darsn anzgum mqqurn ku yass, ɣmk lli tsrag ad-ur-inzza uknari s-ɣmk lli s-d-iqqan. Illa darna mantuj ɛalami, aḥsan mantuj ammas uḍwar-ad, xaṣṣa Ayt Baɛmran kamila. Ili uɣaras ɣila, transport ilkmn ɣid ur-ra-d-aɣuln. Acku aɣaras ur-igi win ccaḥinat. Ur-a-ɣid-ilkm lxawi, iɣ-tufit ɣilad lxawi, xssak ad-tqql ttilifunat, a-tkkat lmasafa, bac ak-d yack lxawi, bac ad daɣ tftut s-jjnan s-uknari, tawi-d daɣ, yaɛni itmara lla. Itmara, yaɛni itcqa bzzaf. Surtout illa ɣid ccabab-ad aqran ɣilad, ixssa ɣir willi ɣid izdɣnin, tifqirin d-irgazn kulci. Iwin-d bzzaf, frḥn s-luqt-ad. Nttɛmmar, yujad uknari, yujad ttanḍim, id ttackant ɣid yawmiyan tlata ccaḥinat, rbɛa ccaḥinat yawmiyan. Taman rzzas, taman ɣilad 50 drhm, 70 drhm, ɛla ḥsab ar 100 drhm. Ifulki, yaɛni lmntuj ifulki. Tsmma Abu Waman, Abu Waman illa mqam n ccanṭi lli igan Sidi Waḥd Sidi. Yaɛni kanṣḍr n ḍḍalal bi anna aɣaras Bu Amrc, Awyal, Tamqṭna Ɛbdllah u Sɛid, Lfayja, Agni Waman, iga ḍarura muliḥḥa i lmnṭaqa. Nkni lmuckil darnɣ ɣila n lmnṭaqa n Wawyal d ddwawir lmujawira, iga t lmuckil n lɛuzla. Middn n lmnṭaqa ad darsn lmuckil, darnɣ lɛadad n lmntuj n ṣṣbbar lli igan rafiɛa iqtiṣadiya i lmnṭaqa, tga maṣdar lɛic lwaḥid i ssukkan. Ukan middn ad msakn darsn lmacakil n lɛuzla, ixṣṣa ɣir ka tsmuqqult bi anna ntta matalan uɣaras ad iga aɣaras igan aqdim, ikka tt inn gis zrin lkamyunat, gis zrin landrufilat, iga lmutanaffas lwaḥid i lmnṭaqa. Ɣassad ar nsmuqqul bi anna aɣaras ad ibbi, ssxsrn t waman. Nskr lmurasala i lɛadad n ljihat, xuṣuṣan jamaɛat Msti, nskr lmurasala i mandubiyat lfilaḥa n Tznit, nrasl ɛamil iqlim Sidi Ifni, ḥtta yan ur d istajb i ddɛwat nnɣ, ḥtta yan ur d yucki ɣid ad didnɣ ijmɛ. Tamma iqṣa' lmnṭaqa n Awyal, Lazila, Ṭanji, Id Bakkar, Tubalt, Fum Mintl, fima yaxuṣṣ uɣaras ula ḥtta lkahraba. Ɣassad ar nsmuqqul Awyal illa gis lkahraba, walakin tatimmat lmcruɛ ur illi. Matalan iɣ nsmuqqul matalan ɣ Id Bahiya ula Butalam ula Ṭanji ula Imi Mintl ur gis ḍḍu. Ɣassa middn lukun illa ḍḍu, lukun illa uɣaras ur ra skrn lhijra s lmdint. Imzdaɣ ɣid ar sawaln f watig n iɣarasn aslawann akk ɣ uzmz lliɣ ittili uknari, acku ntta ad igan tarsalt n tudrt n imzdaɣ ɣid, ar gis ttddrnt twjiwin ar d daɣ issutl usggʷas. Nkni bnnisba lina nkni ɣid aknari ntta a igan kulci. Lmnṭaqa ɣila bnnisba i uḍuwwar, sawa kna f uḍuwwar nnɣ wala kra d uḍuwwar nna ɣid illan ɣila, taqriban middn hati 70%, yaɛni, lli gis itɛicn, lflus hati aknari aɣ ast ttṣwwar. Middn mra k nniɣ lḥrft nsn tata, yaɛni ɣar nkki ɣila, f lmital, nkni nga taqriban rbɛa d waytmatn, adna qlay ɣila ɣid, dar nkka 5 cchur wala 4 cchur ad ntkks aknari. Yaɛni ɣa akkn nuggz s smitu, s lmdina, kra tskrt lkridi dar id bu tḥuna, yaɛni kunna ntuggz ar txllaṣt i middn, yaɛni kulci ɣ uknari. Ɣilad, ɣir smitu, fiɛlan, tata lmnṭaqa ad ttussan, ad ttissn i lɛadad n middn, matalan lmanaṭiq yaḍni, is gis illa uknari, ar ɣid ittgguru taqriban ar cchr 11, ar cchr 12. Iga, ṣaraḥa, aknari n ljawda, ibrrd, ɣid iqrrb i lbḥr, taqriban iga d lmrsa, yaɛni ɣar kra n 3 kilumitr nɣ 4. Fiɛlan, ɣid ar itbrrad, ar ittgguru uknari, lɛadad n lkamyunat ar ttirin ad d ɣlin, walakin ɣikli tẓram hati ad d ɣlin, dɣi nna tẓram aɣaras manik a iga, bla, ur ḥtajjaɣ ma awn ttiniɣ, aɣaras ad darnɣ gis lmuckil. Ɣilad lɛadad n lmasayil ar ttirit a tn d tawit, ɣar nkki ɣilad dari ɣid tanuṭfi, xṣṣan iyi waman, ddiɣ dar ssid lli ittawin aman, ssid irna, inna yi uddi aɣaras nnk ur a srs d ɣliɣ. Yan lɛadad n middn ɣila dar ttinin a d ɣlin ad, nkka ad kackin, yaɛni ad kksn ayda nnsn, ar tddun ar d ttawin aknari mn tisɛ mn aguniyan ar t id zrayn s lbhaym ar dilli lkamyu ɣid. Yaɛni ɣilad ar ikks bnadm 30 ṣnduq, ar d ikks 10 wala 8. Yaɛni ar iṣdaq uknari yaɛni ɣa maɣin ɣikli tẓrit ar ixsr. Ur xdimn middn ɛla hna, ɣila nqqs lxawi, ssuq ɣikli tẓrit nqqs lxawi. Li ssxuniyya ad sriɛ tḥrq. Ma ca Llah, nta lli far bin tlaf, lli far bin wldk ma gis tskrt. Mra k nniɣ ɣir bac ikun smitu lqaḍiya tbin. Hati ssuq ur igadda, ɛla ḥsab smitu, iɣ illa ṭṭalab matalan. Ssuq hati nta tgul li rah smitu, rah 50 drhm, rah 70 drhm, rah 80 drhm. Walakin ɣila hati ssuq, ssliɛt fiɛlan tujad, tbark Llah, xir ktmani, la Imsti ngulu la Isbuya. Mra k nniɣ ssliɛt ɣila 30 drhm, illa 40 drhm, 20 drhm, lakin ar nzznza ɛla 600, 700. Ssuq ur igadda. Iwa lḥamdu lillah, bnadm tufa ma raza tskrt. Hati lmnṭaqa ad ɣikann ka a igan lḥrft nnɣ. Nḍalb ɣ middn ad lms'ulin, middn lli dar tlla lɣira f lmnṭaqa ad, ad d ackin ad ẓrin lɛuzla lli ɣ tɛicn middn ad, ad d ackin ad ẓrin lmuɛanat lli ɣ tɛicnt tmɣarin, xuṣuṣan ixṣṣa a nssn bi anna lɛalam lqarawi ntta ɣassa ixṣṣa t l'ihtimam. Kama nssn lbaramij n lḥukuma, lbaramij lli dar l'awlawiya lli imqqurn huwa lɛalam lqarawi. Idan ɣassa ixṣṣa a nssn kullu, sawa ka njmɛa d kuyan, ar aɣ ttinin middn ɣrsn lɛadad n lmanaṭiq, ixṣṣa nqul hada mslm ula kulci. Hati tɣrs ṣṣbbar. Ɣassa ixṣṣa a nssn lmntuj ad mani ra ikk, iɣ ur illi uɣaras mani ra ikk lmntuj ad. Ɣassa ixṣṣa middn ad a nfukk lɛuzla f middn, ixṣṣa uɣaras a izri. Iqqan d ad nssfld ula i isbbabn llanin ɣid issaɣn aknari, id bab n lkamyunat ad lli d ittackan ku yan usggʷas. Ntni ad issyafan s tmmariwin n gar uɣaras ad. Ar ttackan s Wawyal, ṣbrn i gar uɣaras acku aknari n Wawyal ifulki, iẓil. Ar t ttirin isbbabn ɣ igdaz. تكتشو البنوات، هم قام مسولين، هان قاعد ندفق مع الحجر، هاد قاعد ندفق، بنو 100000. ما كنجيو هنا لأويال، كرموس مزيان، الهندية مزيانة. الطريق ما كايناش. الطريق فيها الحجر، فيها داك، فيها العقبة، فيها descente، فيها واعرة، كتشرق لينا البنوات. وأكناري فيها مزيان. كنديرو شي 10 سنين ولا 12 عام باش كنجيو عند هاد الناس، ولكن كنقطعو عندهم البنوات. بالطريق خايبة، الطريق ما صالحاش، ما كايناش. كنهودو première ونطلعو première والفران والحجر، وتطيح لينا السلعة والتكرفيص. كنطلعو نهودو كيمشيو لينا البنوات، البنو 100000 كيمشي. بالطريق خايبة، ما كايناش الطريق. كاع الطرقان تصاوبات إلا الطريق ديال أويال ما كاينش فيها، ما تصاوباتش والو. إيلا خاوي الكاميو أو عامر بحال بحال راه تكرفيص، الطريق راه مكرفصة. يعني الطريق ما مصاوباش والطريق مكروفة، والبنو تيمشي يمزقو الحجر، البنو جديد تيمزقو الحجر، يعني تيضرب ربع فياجات، خمسة، البنو تيمشي تيضيع، في واحد الطرف منو تيضيع. فين تكروازا مع شي واحد ما كاينش. يعني الطريق نتا طالع ولا هابط خصك تمشي واحد المسافة ديال 7 كيلومتر ولا 8 نتا راجع marche arrière وفي الخطر. يعني حتى الكاميو في الخطر ومولاه في الخطر. راجع marche arrière باش منين غيدوز لاخر، ما عندوش منين يدوز. هذا هو المشكل، يعني الطريق راه لا حول ولا قوة إلا بالله. هي راه في كنجي، يعني راه الطريق راه ما صالحة حتى الحمار يدوز معاها، ماشي إلا الكاميو. الحمار ما صالحة لو يدوز معاها، فهمتي؟ كروسة راه ما تدوزش من هنا. ما بالك أنا ندير ساعتين ثلاثة في الطريق وانت جاي دز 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 دز، يعني راه ما شاء الله وصافي. يحسن عوان هاد الناس اللي ساكنين هنا باستمرار، كيطلعو كيهبطو. لا إله إلا الله. إلا كانت يعني الطريق مزيانة، التسويق ولا التابع؟ إلا كانت الطريق مزيانة راه كتعاونك انت وكتعاون الفلاح. الفلاح يبيع مزيان. انت غادي تدخل، تزعم تدخل، ما غاديش تضرب البنوات ديالك، غادي تدخل، غادي تشارجي، غادي يجي واحد آخر، نجي أنا ويجي واحد آخر. ولكن إلا الطريق عيانة راه واحد كيجي، واحد كيهرب. كيرغمو علينا مساكن هاد الناس باش نجيو عندهم وكذا، ومعرفة بيننا وبينهم. كيرغمو علينا باش نجيو عندهم وكذا وهذا. الصهد، خسرات الهندية، ضرب الشوم، كاع مشات. كتضربها من الداخل كتصيبها خاسرة. أنا طاح ليا voyage مع العقبة. وقف ليا الكاميو، زلق ليا الصندوق، كاع طاح. طاحت ليا شي 200 صندوق. 200 صندوق، 120000 مشات. عاد تعاونو معايا الفلاحة، كلها عطاني شوية. تعاونو معايا الفلاحة كلهم، عطاوني مول 10 صنادق، مول 15، حيت صحابي، كندي من عندهم دائما. Taggugt ad d gar iɣarasn d trɣi lli ittilin ɣ unbdu s tugt ar tsrag ad igguz watig n uknari. الهندية مليحة، كنبيعها في الدار البيضاء مزيان وهي مليحة. هي الرقم 1 في أيت بعمران، ولكن الطريق ما كايناش. شحال كتشريو هنا؟ كنشريو هنا 400، 500، 600، على حساب الطريق. الطريق ما كايناش، كان الطريق غتباع أكثر، غيجيو الكاميوات. أنا كنطلع كنشرق البنوات باش كينقصو لي الثمن باش نطلع عندهم. حنا غير وساط بين المستهلك وبين الفلاح. حنا عندك كنديو واحد شوية، نقدرو نديو، نقدرو نخليو، فهمتي؟ يعني حتى في هاد الحالة ديال هاد واحد السيمانة مورا العيد من هنا، راه الناس كتخلي، كتدي. دينا السلعة هنا بثمن وبعناها، ما شديناش فيها الفلوس ديالها. يعني حتى حنا كتجينا ساعة اللي حنا مضرورين. يعني ملي تضر أكناري وصلو الصهد، يعني ما يسمى بالكرموس، راه حتى حنا تضرينا فيه. ديناه بثمن وبعناه بثمن. يعني هادشي راه معروف في السوق، راه حتى شي حاجة ما خافية، كلشي كيبان. Nzri n aduwwar n Wawiya la, nlkm n Tawbalt, yan ɣ iduran yaḍnin lli ddrnin ɣussin f ihrcn lli ikrfn kullu imussutn n tudrt takuyass n imzdaɣ, mqqar ɣid illa uknari ifulkin. Mac asinf ad nɣd lɛuzla lli ɣ ddrn imzdaɣ yujja tn ad ttun aknari ula tasbbabt nns ad sawln f aylli sɣawsan d imukrisn. Labas, bixir. Lblad ad tga ɣir, tga lxla. Ha? Tga lxla. Sawl aɣ f uɣaras. Ur llin waman, ur illi uɣaras, ur illi rrizu. Walu. Walu. Rrizu ur illi, walu. Llan lijwad ɣ wammas n lxla, ṣafi. Llan lijwad, wllah. Nkrfs. Haw, malat. Ṣafi. Ɣir kullu, ɣir ɛndna ɣir krigat, ma darnɣ ɣir kri, walu. أغاراس نّا ريغ ن تاوبالت. ولا أنا قرن، تنوطفيوين ور لّي. أمان ور دارنغ لّين. تضيع تاوبالت صافي. تضيعنت. الريزو ور دارنغ يلّي. ماتا الحالت اد؟ لا الحالت ور گيس نلّي. نوري غار الخلا اغ نلّا. اد فلاغ يعفو ربي. حتى الحديد ور ا يشتغل. ما د توشكا حتى السيتيرنا ن وامان. أوا ور يلّي ما داغ اك. ما دا ما سقيق نغيو، ور اك يلّي ما سقيق نغيو لك نغ تمازيرت اد. ور اك يلّي ما ترغي تاكوان. صافي، تاروا ور تلّي تسقنيت. والو ما ترغي تاكوان. تاروا نغ يغ تني وي ران اد دّون تسقنيت، لا انت زين الزين، ولا داك سر نغت تاكوان. يغ د يبّي بنادم كرا اغ د يلكم، نكني ور اتن اك نزرا. ماتا الحالت اد غ نلّا. أوا ياوي ت يد، واه، ما يگان ما تيدي وين الإدارة، لا حما يساوال. لا حما يساوال. تيفقيرين ضرنت غ الخلا اد، ور يا تسلفونت غيكاد ولا غيكا. لّانت غ اماس ن الخلا صافي تيميزنت. ور يلّي كي ما تسكر ايا د ولا ختا. غير هادي خصا كون ربي، اد اغ يسكر كرا لحيلت. كون گار تفزار غان تصورم ما يلّا. أوا اينا يلّان هاتي اد اك ت ننّا. صافي. اد فلاغ يعفو ربي. أما أكناري، تكيسم أكناري؟ مان أكناري، مان أكناري؟ حتى الحديد ور اغ د يلكم. را س يخسر. وانا مودني دير باد غلين، اينا كرا د غلين را س يخسر. تدّي تيفني غيلا تيري ا د تغلي س تمازيرت انّا كا 2000 ريال، 3000، مانزا ياخن. ماني غ را تنين اوين، گان غير الدراوش. أكناري را س تكيسم. أكناري، مان أكناري زا نتكيس. وانا د يوشكان ا نتكيس، ياسي سنات لكورباطين يفلاغ تنت غينا. اينا يخسرن غيكا اغ يخسر وكناري. غيكا غ لّان وينك. يخصا اغ ا نزر غيلاد ماني ما نسكر. الكاميو ور ا د يلكم غيد، ور د تلكم. ما را د يلكم ولا ماني، ما را س يخسر كيما اغ را د يلكم الكاميو. لا أكناري ور اك يني أغاراس، أغاراس اد ور يلّين. أغاراس ور يلّي، ور يلّي ما يساوالن ف غيد، وانا ف يا تتخفت غيلاد غير منك را كان دارك أغاراس ور سول يزري ت. ور اك سول يلّي مورا ديالك صغيتين، تنوطفيوين ور دارنغ، أمان نقلي غويا دايما ا نتلّي س وامان. أمان ور دارنغ لّين. دارنغ تنوطفيوين نغ زود اغ تنت عدلن ولا والو. ور يلّي ما د يلكم غيد، ور را تزرت حتى يان. السيتيرنات ور اغ د تاشكانت، السيتيرنا وانا غ اد ور لّان، وانا ور د تلكم غيد، السيتيرنات لّي مزّينين كا ا د يتلكمن غيد. ور يلّي، ور اغ د لكمن. ور يلّي ما اغ د يلكمن. أما تيمغارين غيد ما؟ أوا تيمغارين كرفسنت تيمغارين. تيلّي غيد زدغنين، هاتي دّان ميدن كولو لقرن الحر مساكن. ميدن ور سول يلّي ما يعمر تمازيرت، وانا موتني تاوبالت ينك تسليمنس. وانا دلهم ضنا وتني تروح س وبالت ينك، ولا ت قولي غ اغاراس ور يلّي. اد اك نيت قولي غ را سنفان ديك ريغانت ما نرغي. غيد ور يلّي. ور اك را يگلت ماني دارك أكناري، غيد ور يلّي ما ك يد يلكم. أوا، كني دارك أكناري ور اك يلّي ما را ك يد يلكم. مانزاك ما را ك يعدّي غ را سننا ما را ك يتن. تاروا ن غيد ور خديمن مساكن، ما غ را تخدم؟ ور اطفن يات، ور يلّي ما يخدمن ولا والو. ولكن الحديد ور ا يقري. يغ د يوشكا غاد الحديد يعني ور ا د يوشكا، ا د يغلي كلشي زند. تيزكوا غير زند بيك تاجند. ا د يلكم غير فلاك تقرب بار ديرمي يصروا يدي بالك يفرك السلعت غيلاد ا گيس تفلت غير ما را سكاش. ما را سكاش. Aknari iḍiyyɛ nḍaḍanḍ ula ɣasggwasa ula ɣad izrin, kulci nrju gis nstafd. Aman ur llin, 7000 ryal as a tnssa lkamyu, iwa ad yaqqlay nn ak ɣinna ixcn. Ddit n ljafaf d kada, lbhaym lli llan, kra immut kra isul kra. Mddn ar ttrḥaln. Icqqa ma gisn iffal ɣasggwasa. Ccɣunt kulci zrint. Mn ɣass lliɣ istqlla Ifni, ur jjud darnɣ yat lmaṣlaḥa, ay ḥaja. Ccanṭi ula tanuṭfi ula gram ur illi. Hayyaɣ ɣ ufus n rbbi. Nujja nn Ayt Tawbbalt ɣ ufus n rbbi. Nnnurz ad ẓrin, sfldn imstggarn n tnbaṭ i ismummuyn nsn, afin asn afsay. Nlkm d aḍwar n Ukcgal, lliɣ d tzuga tsbbabt n uknari acku yaẓ d i uɣaras d ill nɣ d lbḥr, d uknari ns ur t bahra tut trɣi. Bnnisba uknari, aknari n tmazirt ad ifulki. Lḥman izrin matalan timizar kulci, ɣid cwiya bɛda ifulki, cwiya gis lju. Ɣayann a f ifulki uknari n tmazirt a. Bnnisba n ttaman ɣid iga 45 drhm. Ayt tmazirt a ɣid ar ttamẓn. Ar ttamẓn lxawi. Bnnisba uknari, middn ɛicn gis, yaɛni lmaṣarif lli gis ar titran ɛla muddat ɛam, ar gis tɛicn. Bnnisba ljawda, ɣid ittusas ljawda uknari. Aknari iga aknari ifulkin. Ssabab huwa annahu iqrrb i lbḥr. U taniyan ɣid illa lɛamil iga ijabi, huwa aɣaras ad lguḍrun. Iqrrb cwiya i tmazirt, maci zun timizar ad uflla. Ɣid uɣaras lguḍrun, yaɛni ṭranspur, pikuppat ar d ttackan s ɣid. Bnnisba ljanib ad, ar gis tɛicn middn, ar fllas tṣrrafn f tarwa nsn lli iqqran ɣ ddirasa. Ɣid dar tarwa nsn middn ar fllas tṣrrafn. Aci s tɛicn lmudda lli ar ak nnan lɛam ad, ɣad as tɛicn middn. Yaɛni lmaṣarif lli drun ɣ uknari. Aci s tɛicn, ɣad iga lli ma ur id rrizq nna i tmazirt a. Ula middn lli iqqran, nkkni d ɣila lli dik ijmmaɛn, ḥtta nkni nga ṭṭalaba, nɣra sis. Ula lmjmuɛ n ṭṭalaba llan ɣid ɣ tmazirt a, ntni ɣran ɣ Ugadir, ɣran ɣ Mrrakc, ɣran ɣali. Ɣad as ɣran, ar gis txdamn. Ar sis aqqran, ar sis ddamman i iguyya nsn. Ɣ umnid yaḍnin, tasbbabt n uknari ssutln as tugt n imukrisn, slawan akk willi izdin s watig ns d tɣarasin lli s a inzza. Ttnmiya tga sin ciqqayn. Ljanib lli huwa iga tqlidi, yaɛni ma yumknc matalan ad tctki bu uknari ur as zznzit, labudda zznzit. Walakin iɣ iqḍa rbbi llan lluzinat, hati middn ar daɣ ttawin lmantuj, ar ittusmma lfaiḍ. Xuṣuṣan ar ttilint ɣila d kra lfatarat lli ttili matalan Ctuka, Ctuka di tsnmt, kulci Ctuka di sidi ḥtta uknari. Lfatra yan ar ittili yan ttaḍaxxum bzzaf, yaɛni aknari iggut, sslɛt tggut. Ma ra k ifukku, ira k ifukku. Matalan zund ɣuy. Lmasala daɣ n lluzinat, lluzinat gan ḍaruriyin, hati ɣila d tlla lwaḥda ɣid walakin lḥamdulillah txdm d ɣali, maci ixṣṣa ad sul tṭwwr lmasail. Lli ma ra sul ilint tiyya yaḍnin. Ɣad ad nḍalb nit i tmazirt ay ili. Matalan nxti lli adn lli, amma bnnisba ɣ id bu uknari ḥtta ntni ar tfukkun sslɛt, ar tfukkun. Walakin zund lfatra matalan illa ɣila ssxuniya, ma nksar ra k fukkun ur as ufin. Acku ar t ttawin matalan ar Agadir, ar tittbya, ar t ttafan ixsr. Mn ɣir ljanib ad daɣ cwiya illa, acku illa f lhawa f lbḥr. An nṭalq ma ismman tawɛiyat lfallaḥ. Ixṣṣa awwalan, kanḍnn bi anna lfallaḥ ur iwɛi s lahammiya n lmantuj lli dars illan, s lqima ns. Yaɛni illa ɣila d ufllaḥ ɛadam lwaɛy ns, ar t istaɣlla kra wida yaḍnin zud lwusaṭa. Ar staɣllan, asmitu, ar d iṭṭar ttaman uknari. Yaɛni ɣila iɣ t sɣan, 400 d rryal ad ar inzza matalan, 20 drhm ammas n Ayt Baɛmran, ammas Imstitn, ar inzza matalan 300, asmitu, 3000 ryal ammas n Ḍḍar Lbiḍa, yaɛni ar itzayad ttaman s yan lɛadad mqqurn. Nra ay istafd ufllaḥ s ṭṭariqa mubacira. Yaɛni ddawla ixṣṣa, ay waḥd lmas'ulin fi lqiṭaɛ lfilaḥa, ixṣṣa ad wjdn kra lbada'il lli itajjan afllaḥ ay infɛu aw istanfɛu ammas uknari a, yaɛni ay istafd aktar, akbar lmustafidin, awr iṣdq nttan ay gan aqall lmustafid ammas lmantuj n ṣṣubbar. Ixṣṣa nttan ay lmantuj, yaɛni nkni ar nttini bi anna lfilaḥa tga yat lqaṭira li ttnmiya ammas n tmazirt. Xaṣṣatan ammas aknari, iqdr tga lfilaḥa lwaḥida ammas n Ayt Baɛmran, ixṣṣa ad tɛtabar qaṭira li ttnmiya, ttnmiya tbda ttnmiya ufllaḥ. Ixṣṣa an nmmi afllaḥ, an nḥawl ma amkan ad asn naf lbada'il. Iqdr an nzayd ammas tɛawniyat, ad ur gn tɛawniyat basiṭa, matalan ad tskrt pijikriyan wala ad tskrt ṭṭumubil f ṣṣnduq bac asmitu, walakin ad tskrt matalan kan tɛawniya mqqurn nit iẓḍarn at tkippi yaɛni lhiktarat ad lli mqqurn bzzaf uknari. Ɣ tsga yaḍnin, umẓn tugt n iḍuran ɣ Imstitn ula ɣ Iṣbuya lfayt ɣ iɣarasn lli tskr tnɣlaft n tfllaḥt, slawan akk ɣ usnfar n Lmɣrib Azgzaw, afad ad d ilkm uknari igdazn ɣ yan uswir iɣudan. Ig uḍwar n Umalu lli gan timrsit n uknari ɣ Imstitn, yan ɣ iḍuran ad lli ɣ a ttili bahra tsbbabt n uknari s tugt n irn ar akud n tgrst, acku aknari ns iga anaw n Musa. Nntaj, ar nttawi s Ḍḍar Biḍa, Rrbaḍ, ar nttawi s Lɛyun. Lxir ad, akrani ɣid ay itmiyyzn bzzaf. Ɣid ar as ttinin akrani Umalu. Nkni tarwa n Ayt Baɛmran nit ar nssaɣ lxir a, ar nttawi s Sla, s Rrbaḍ, marci kriyu ɣ Ḍḍar Biḍa, ar nttawi s Lɛyun. Ar nskar tlata lbayajat ɣ nnhar, lxir ad ifulki, ar gis ntajn ddari n ayt tmazirt, kabiran wa ṣaɣiran. Lḥamdulillah, lxir ad ur as ntgga ddwa ula walu, lxir n dar sidi rbbi, tagut, ibrrd, ɣid iga minṭaqa n lbḥr, minṭaqa n lbḥr ifulki, ar sntaj ka kull ɛam, kull ɛam, lḥamdulillah, ar gis nntaj, ar ntddu, lḥamdulillah, ar ntfukku ɣ ssuq, ur a itciḍ walu, bxir wa ɛla xir. Lḥamdulillah, lxir ad, waxxa illa lḥman, illa ɣid lminṭaqa n lbḥr, ɣid, lḥamdulillah, ad ka iwrri lbrud, ar kullu itṣlaḥ, kulci ira inz. Waxxa rak itban ixsr, lḥamdulillah, kulci ɣad ira inz. Ra sul idum, nkni d ɣila, ɣila d nnan ixsr, walakin nfrq ɣila d, imik d ncarji bxir wa ɛla xir, nlkm ssuq wa hadak, bxir wa ɛla xir. Niwi t id ɣam, inza bxir wa ɛla xir. Ttaman a sidi ar dars nttawi s 45 drhm, 40 drhm ɣid, ar nttawi s ɣin s 70 drhm, 75 drhm. Lmuhim, imik s imik. Sslɛt ljawda, ɣila sslɛt lmliḥa ar tnzza s ttaman, ɣila kull mrra, mrra, mrra. Kull sslɛt mɛa ssuq. Mɛa ssuq, sslɛt ixtr miyati ttaman ns iɣ tfulki. Iɣarasn ad lli tskr tnɣlaft n tfllaḥt gan 105 n id lkilumitr, gan yat tmazzalt ifulkin lli sifsisn f imzdaɣ aẓaẓu n taggugt d ussinf, issrxu fllasn ad zznzin tayafut nsn. من بين المكونات ديال هذا المشروع هذا، كاين واحد المكون أساسي اللي هو فك العزلة على حقول الصبار، بحيث تم إنجاز واحد 105 كيلومتر ديال مسلك القروي بكل من جماعتين ديال مستي وسبويا، لأنهم هما اللي كيحتويو على 80 في المية ديال الإنتاج في المنطقة ديال أيت بعمران. كذلك كان تم إنجاز واحد مركزين لتجميع الصبار بكل من مستي وسبويا. وكذلك كان إنجاز المشروع ديال وحدة التلفيف. وهاد المشروع كله كان تقام بواحد الغلاف المالي ديال 85 مليون ديال الدرهم. Ɣ umnid ad nit n ussxutr n tyafut n uknari ɣ tsggiwin n Ayt Baɛmran, ittawskar luzin ad ɣ tmdint n Ifni. Ar gis ittmun uknari, yafuḍ, yili ɣ uswir ad ilkm igdazn n tmizar n brra. Ssntint gis twuriwin asggwas izrin. Munt gis akk tmitar timaynutin lli rad yajj tayafut n uknari ad tlkm igdazn ɣ yan udm iẓiln. Ig wammas ad amzwaru ɣ wanaw nns ɣ tmazirt n Lmɣrib, tskr t tnɣlaft n tfllaḥt ad t tsnyuddu trabbut n Ṣubbar Ayt Baɛmran. Ɣ lbidaya ar d ikccm uknari s luzin, ar nakka lkud i ttaɛawniya nɣ afllaḥ lli d yiwin aknari, ar t nttuzan. Ar izray ɣ wammas n lmakina lli t issfuḍn, lli t ittuzann ḥasab lawzan lli ttuṭlabnin ɣ wammas n les commandes lli darnɣ llanin. Ɛad izri ar t sttint tmɣarin, ɛad izri yili ɣ wammas n tkurṭan d lbarkitat, yuzn, ɛad ikcm s lfrigu. Ɛad a t nsifiḍ i wammas n laswaq lli aɣ ḍalbnin, Fransa nɣ Kanada nɣ Almanya nɣ Dubay. Ammas ad ufant gis tmɣarin tamlda ad swurint, slawan akk iɣ nssn mas d Ifni ur gis idɣarn n twuri zund ɣwid, mqqar darsn aftas mqqurn ig timrsit n ssrdin d islman. S ɣmkad af gis swurint ma yaẓn i 80 n tmɣart. Tfulki lxdmt ad, tnfɛa timɣarin ur darsnt ma txdamnt, tga lmubadara ifulkin. Lmuhim ar nstti aknari. Xtalli ifulkin ar tt nttgga ɣ ṣṣnadq, xtalli ixcnn, xtalli zɛma ar tt nttluḥ. Lmuhim s ɣikan ar tt nttsttaf. Lmuhim ar d izray s dar xtilli ttɛbarnin, ɛbrnt, ḥiydnt s ɣikan s ɣikan, lmuhim kullu s ɣika. Bnnisba i lwaḥda yad, ɣ usggwas ad tcɣɣl tqriban kra n 80 waḥd, yaɛni 10 irgazn d yan 70 n tmɣart. Yaɛni ur tlli kra n lwaḥda ɣ wammas n lmnṭaqa n Sidi Ifni lli icɣɣln unck ad, xuṣuṣan anna lmnṭaqa tga cwiya, yaɛni illa gis imikk n lfaqr d imikk, yaɛni nuɛ n tthmic. Timɣarin gant aramil, gant muṭllaqat, nraɛi ljanib ad. Yaɛni ar txdamnt tqriban s 10 drahm i ssaɛa, llant tmɣarin lli ttṣwwarnin 80 drhm, llant tmɣarin lli ttṣwwarnin 100 drhm, u ssalam. Yaɛni timɣarin rḍant f lwaḍɛ. Ar ntmnna ad ilint lmubadarat lli ganin zud ɣikad, lli utinin ɣikad, ncallah. هاد الوحدة هادي اللي الغلاف المالي ديالها كان 20 مليون درهم، فيها واحد قاعة ديال العرض ديال المنتوج، فيها إدارة، في الداخل المرافق ديالها كاينين مرافق خاصة باليد العاملة، كاين مرافق خاصة بالنساء ومرافق خاصة بالرجال. كاين فيها المرصد منين تيدخل المنتوج، وواحد المكان مخصص لتنظيف الصناديق اللي تيجي فيهم المنتوج، وعاد فيها السلسلة كاملة ديال التلفيف، يعني من المنتوج، البلاصة اللي تتحيد منها الشوك، البلاصة la calibreuse، يعني اللي كديتيكتي الوزن ديال كل حبة. وكاين فيها ثمانية ديال les chaînes، اللي كل chaîne كيكون فيها واحد الوزن معين كتمشي له الحبة، وفيها قاعة ديال التبريد اللي السعة ديالها 120 طن. Asnfar ad iga yan unaẓar mqqurn ɣ dar tmawasin ɣ ttaɛawniyat lli swurin ɣ umnid ad, afad ad d immatti uknari zɣ tɣarasin tiqburin ar afatn imaynutn, ilkm igdazn n tmizar n brra. Lmcruɛ ad, mn ɣass lliɣ nfkkr ɣ lmcruɛ ad d ttaɛawniyat n lmnṭaqa d middn n lmnṭaqa, ar ntfkkar bac ḥtta nkknin a nlkm lmustawa lli lkmn middn yaḍnin. Ɛlac? Nkknin illa darnɣ lmntuj lli ittyassann waṭaniyan ula ḥtta dawliyan, nml t i middn, nklasi t ɣ wammas n lmntujat lli ṭṭafnin yat lqima iggutn. Idan lhadaf lli igan amzwaru kullu iga t bac ḥtta nkknin a nnẓẓm ssilsila yad lli igan yat ssilsila lli igan ɛacwaiya, taqlidiya, fawḍawiya, bac ad tlkm yan lmustawa inẓẓmn, bac ad tlkm ifllaḥn, gis istafd ula ḥtta lmnṭaqa. Mn naḥiyat ljuda n lmntuj, ur ra nnan hati nlkm gis, ljuda tlla darnɣ, walakin b rrɣm mn lmacakil lli llanin hati nlkm a nfk yat ṣṣura ifulkin. Lmacakil lli llanin anna yat ssilsila lli igan ɛacwaiya, ɣiklli s nna, mn ɣakud lli. Ifllaḥn ur ta lkmn, ur ta lkmn a nḍḍmn acku llant ḍḍiɛat ggutnin, lmisaḥat mqqurnin, bac ad tlkmt middn ad kullu tn, bac ad ssnn ma iga lqima n lmntuj nnsn ula bac ad fkin yan lmntuj ɣ ljuda yan. Iɣ a nsawal f ljuda, ɣtann waṭaniyan, aknari n Ayt Baɛmran hati ittyassan s ljuda nns, walakin nkknin ɣila iɣ itbayan, nkknin middn n lmnṭaqa tbayan aɣ lqima nns, walakin ixṣṣa iɣ ra nkcm yan lmarci n brra, ixṣṣa iɣ ra ng munafisin i middn yaḍnin lli kccmnin ka Ṭṭalyan nɣ win. Lɛaraqil gant ljni, ṭṭariqa lli s ittjnay uknari yad. Yaɛni ɣika aknari ittyassan s iga aknari mqqurn. Yaɛni iɣ t tjnit s ufus, ur a gis tḥkkamt. Daiman ar gis tili lmuckila, anna ar as ittkks pédoncule nns, yaɛni s kifi daiman ar aɣ isbbab lmacakil, ur a yili ɣ les normes. Idan ɣid ma s ixṣṣa ittuskar, ixṣṣa ur tg ṭṭariqa n ljni taqlidiya sul, ixṣṣa ṭṭariqa n ljni ad tg ula nttat ɛaṣriya, ixṣṣa middn ad tkwwnn, ixṣṣa tn ttkwin, iɣ a nsawal f ufllaḥ. Afllaḥ ixṣṣa t ttkwin iggutn, ixṣṣa t ula ntta iddu iẓr. Kun nqtarḥ f middn, ccuraka n lmcruɛ, bac ifllaḥn n lmnṭaqa ḥtta nttni ad ddun ad ẓrn ifllaḥn yaḍnin ɣ Urubba d mn lblayṣ lli ɣ illa uknari, ad ẓrn ṭṭariqa n ljni, ṭṭariqa lli s txdamn middn aknari, yaɛni ɣid ymkn ira tn iḥffz aktar mn iɣ asn ka nsawal, d ar nttini a nɣṭṭa lmnṭaqa n Ayt Baɛmran kullu tt. Nḍr matalan luzin ad. Yaɛni aknari yad iga lɛadad mqqur bzzaf, smiyytu. Ɛla laqall luzin ad ur iẓḍar b anna équiper kulci. Aknari yad ula lmḥṣul ad lhail n uknari, yaɛni tqriban 30 f lmiya, 40 f lmiya ar ittḍiyyaɛ ɣir ɣikan. Yaɛni iqdr sawa kama yusmma f ḍuɛf ttswiq, illa ḍuɛf ttswiq. Iqdr ḍuɛf ttswiq kcmn gis bzzaf n lɛawamil, iqdr ɛadam lichar, aknari ur ittuchar b waḥd ṭṭariqa mqqur. Iqdr ikun ɣir ar tsahm masalat lichar, ixṣṣa aknari a t nchhr. Yaɛni iwlli maci mntuj faqaṭ ɛla ṣṣaɛid lmaḥalli aw ṣṣaɛid lwaṭani, iwlli yan lmntuj ɛalami, xuṣuṣan b anna aknari aw mntuj ṣṣbbar ɣ lmnṭaqa ula aknari b ṣifa ɛamma ɣ Ayt Baɛmran iga yan lmntuj lli bio, yaɛni ṭabiɛi, ur gis tkcm ḥtta kra lmadda. Iqdr ann aknari lfakiha lwaḥida lli tga bio, tga ṭabiɛiya, ur a t sswan middn, ur a ttgga lmubidat, ur a ttgga ay ḥaja. Yaɛni ḥtta ṣṣif, matalan cchr 7 ka issnti, yaɛni ur a ttgga walu, yaɛni tga bio. Tayafut n uknari d zzugaz tlkm afatn yaḍnin, d ar takka tiɣawsiwin yaḍnin timaynutin lli d gis ittffɣn. Afad ad nssn uggar, nucka-d s wammas-ad lli ɣ a ttawskarnt tyafutin-ad lli d ittffɣn ɣ uknari, zund zzit d ṣṣabun d tɣawsiwin n tiram d usfulki. Lmantujat lli ɣid nntj, gant lmantuj izwarn lli igan zzit uknari, lli nttḥi ɣ wammas n iɣrman uknari, lli igan zzit n ttjmil ula tga ḥtta win ṣṣaydala. Yili lmantuj nnɣ wiss sin lli igan illa gis uknari d wargan. Ajjig uknari ar t nttgga ɣ wargan, iga lmantuj lli daɣ iṭṭfn ccawahid nns, iṭṭfn lmsayl nns, lli ittffɣn ḥtta ntta s lmawad n ttjmil ula win ṣṣaydala. Tili nngult, ula nttat ar gis nskar yan lmantuj, yan uggurn lli igan win lli ittustaɛmal la ɣ lmawad n ttjmil ula ɣ lmawad n ṣṣaydala, yaɛni ittustaɛmal zund ddwa, iga win sskkʷar, iga win lkulistirul, iga win ḥtta ula ar isugguz ɣ wammas lwzn. Yaɛni iga yan lmantuj, kullu lmantujat-ad gan lmantujat ganin ṭabiɛiyin. Kadalik nskr lɛaṣir uknari, lkunfitur, ḥtta nngult uknari ar gis nskar lmantujat yaḍnin lli ganin zund cclaḍa lli ttilin ɣ la salade ula willi. Gan lmantujat kullu gan ṭabiɛi, ur a gisn nstɛmal lmawad lḥafiḍa ula kra lḥaja, ṭṭfn kullu ccawahid nnsn lli ttffɣnin ula nttni s l'export. Ttyaɛdal s uknari, lmuhim ttyaɛdal ammas n Sahara Cactus, lmuhim ttyaɛdal ɣ uknari n Ayt Baɛmran, gis nkha lḥamḍ zɛma ṭabiɛiya 100%. Ḥtta id bu sskkʷar zɛma tfulki yasn, ur gis llin lmawad ggutnin, ur gis llin lmawad ḥafiḍa zɛma lli ttḍurrun, ḥtta hiya dayn ifulkin. Ar daɣ nsɛdal ɣid lɛaṣir, ḥtta nttan ittyaɛdal s uknari n Ayt Baɛmran, ḥtta nttan ifulki. Ḥtta lmawad ssukkariya ur gis llin ggutnin, zɛma ifulki i middn. Ammas Sahara Cactus a ɣ a t nsɛdal, ḥtta zɛma iqurran zɛma n Ayt Baɛmran ṭabiɛiyin 100%, ifulki. Ur gis llin zɛma kra lmawad ḥafiḍa dɣya, lmuhim ittyaɛdal s nkha lḥamḍ. Lḥamdu lillah illa gis liqbal, ar t ttawin ḥtta lmunasabat. Ar t darnɣ ttawin, zɛma ar t ssan middn, iɛjb tn. Ar t nttawi zɛma, lḥamdu lillah, lmaɛariḍ, illa fllas liqbal. Ma ar ttinin middn lmantujat n Ayt Baɛmran dɣya. Illa liqbal, darnɣ ttawin id bu tḥuna, lqhawi ar darnɣ ttawin, zɛma lḥamdu lillah lmaɛariḍ darnɣ. Ma brra? Dduwal n brra? Ar sis darnɣ ttawin. Ḥtta brra ar darnɣ ttawin, willi darnɣ ddanin, ar darnɣ ttawin lɛaṣir d lkunfitur. Tiyafutin-ad gant timaynutin, rad awsnt ad sbuɣlunt tussna d ṣṣniɛt n tyafut n uknari, slawann akkʷ lliɣ gant tin ugama. Lmantujat tasmi ssuq, lmantuj-ad iga ljdid, yaɛni iga ṭabiɛi, lmantuj ljdid bac ad ittḥi d ssuq. Ad t ssn middn d walli, hati ixṣṣa t yan lmjhud iggutn, waxxa ttuskarn lmjhudat mn 2008, nkni ar nttntaj ɣid, mn 2008 nbda lintaj. Walakin hati nufa ṣṣuɛubat ggutnin, la lmaṣarif ggutnin, la ndfɛ ɛla brra bac nɛrrf lmantuj bac ittussan. Kadalik ḥtta ɣ wammas n kull ma huwa ɛilmi, yaɛni ttaḥalil nns ula kullu, ula ɣir bac ttmmnt lmantuj, ad tlkmt tsrst yan lmantuj, kulci lawazim ccuruṭ nns d kulci, hati ar ittkllaf lmjhud, ar ittkllaf ḥtta lmaṣarif ggutnin. Ɣilad lḥamdu lillah, hati lkmn yan lmustawa, la ɣ wammas lmawad-ad n ttjmil, ḥtta ɣaylli d ittbqqan ɣ zzit ula nttmmn-t iga ṣṣabun, ula kra n 13 ula 14 n lmantuj ɣilad lkmn tn, ɣir lwaḥd yad. Ar tn nskar, ar tn nttḥi s l'export s lmsayl nns kullu ganin qanuniyin. Walakin ar ittbqqa ttaɛrif n lmantuj i Lmɣrib ula lmantujat lmaḥalliya n lminṭaqa, hati ixṣṣa tt sul lmjhud iggutn bac ttussan. Waxxa nit ar nttntaj, nttṣddar, walakin muqarana kra ɣ ittbayan hati lmasala zuggazn. Walakin ɣ lkmmiyat lli llanin ɣ lminṭaqa ula, hati ixṣṣa tt sul lmjhud iggutn. Awal f uknari iggut d rad sul iɣzif, acku dars atig mqqurn ɣ tudrt, urd ɣas tin ufgan mac ula tin ugama n tmazirt nɣd ɣ uskun ikuluji. Ɣass-ad ikcm uknari afatn itrarn nɣd win lḥadata, mac asqsi iga t: is rad iɣmu uknari i ufgan lli t iɣrsn ɣ wafatn n udrar nɣd ad iṣḥu i wiyyaḍ? Ad najj asqsi i twada n wussan. Ɣikad a nn niwi, a imanayn ɛzzanin, ɣ tsutlt-ad n usays n umgaws n tmaziɣt. Ɣid ɣ umalu ɣ tsgiwin n Ayt Baɛmran, amgaws n tmaziɣt ar awn ittini ar tiklit yaḍnin, azul fllawn. Aɣawas Awal inu d tsutlt nns tiss kraḍt. Awal inu, aɣawas n ulmud d uslmd n tutlayt tamaziɣt. Ad nɣr.